Мы сегодня открываем памятник, скульптурную композицию героев коми-пермяцкого писателя, основоположника, который родился в нашем селе, Михаила Павловича Лихачёва. Пуись композиция персонажжезӧн босьтӧмӧсь Лихачёвлӧн «Менам зон» нима романісь геройез Мирош да Мариш. Эта произведеннёыс лоис гижисьлӧн тӧдчана уджӧн, коми-пермяцкӧй литератураын донаторӧн. Торжественнӧй осьтӧм вылын вӧлі висьталӧм уна шоныт кыв. Быдӧс эта Михаил Павлович Лихачёвлӧн чулалӧм нимлун кежӧ. Ме думайта, что вот эта памятникыс миянлӧ отсалас учӧт челядёклӧ зорӧтны любитӧм, радейтӧм роднӧй му дынӧ. Ме ӧддьӧн желайта, ме ӧддьӧн чайта, чтобы вот быдӧс вот эта, мый керӧны, мый керсьӧ литература зорӧтӧм понда да кыв понда, развивайтчис и одзлань муніс, муніс ыджытжык и кузьжык туй, чтобы миян коми-пермяцкӧй кывыс развивайтчис. Михаил Павлович ёгвинса понда лоӧ не только землякӧн да тӧдчана гижисьӧн, но и мортӧн, кӧда уна керис коми му да кыв зорӧтӧм понда. Аслас дженыт олан коста гижись ештіс бергӧтны-керны ыджыт удж. Кыдз баитӧны Ёгвинскӧй сельскӧй поселеннёись оліссез, ны понда эта мортыс ыджыт гордость, челядь понда бур пример. Тӧдӧны татӧн и сылісь керкусӧ, кӧда таво вуджис 100 во сайӧ. И ӧнӧдз эта керкуыс, кытӧн оліс Михаил Павлович Лихачёв, Ёгваись оліссез понда лоӧ тӧдчана гижись йылісь памятьӧн, эд нельки шӧр улица Ёгваын шуӧм Лихачёв нимӧн. А мед касьтылӧммез коми зон йылісь эз вунӧтчӧ да эшӧ буржыка мӧрччисӧ том поколеннёлӧн юрвеммезӧ, Ёгваын чулӧтісӧ Лихачёвлӧ посвятитӧм коми рыт. Ас кадӧ сэтшӧм рыттэсӧ чулӧтліс и ачыс гижись. Но эта мероприятиеыс мунӧ уже миян не ӧтік год. Каждый год мийӧ участвуйтам. Но миян согласие то, что мийӧ ӧксьывам ӧтваын. Может, и дальше томжыккес сійӧн пондасӧ заниматься, но пока сэтшӧм жӧ миян абуӧсь. Культура керкуын баббез гажӧтчисӧ да гажӧтісӧ том йӧзсӧ быднёжа. Вӧлісӧ и сьыланкыввез, и дженыт юморескаэз, и йӧктӧм. Быдӧс кыдз одззася годдэзӧ. Но ме думайта, что эта народыс быдӧнныс воктӧны. Пантасьвам, тӧдсасям эшӧ виль отиркӧт. Гажӧтчам, сьывам, йӧктам. Татчӧ корим и поколениесӧ томжыксӧ. Чтобы всё же нывӧ мыччавны, кыдз гуляйтвывісӧ, кыдз гажӧтчывісӧ, чтобы эз вунӧтчы, допустим, те же миян ассиным писательсӧ, Лихачёвсӧ. Кыдз и быд касьтісян лун, эта луныс стряпнятӧг эз чулав. Пызан вылын тыр доз вӧлі берся вылӧ. Лихачёвлісь нимлунсӧ Ёгваын пируйтісӧ бура и бытшӧма. Ӧт-кӧ, осьтісӧ «Мирош да Мариш» нима пуовӧй композиция. Мӧд-кӧ, лӧсьӧтісӧ бур коми рыт. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.